མངའ་སྡེ་ནང་ཚན། འོ་དེ་ནས་སྒང་སྔོན་བཀྲ་ཤིས་ཆོས་རྫོང་དང་། གདན་ས་གཉིས་པ་གཡུང་དྲུང་ཐར་པ་གླིང་། གདན་ས་གསུམ་པ་ཤར་ཁུལ་ཕུན་ཚོགས་ཆོས་གླིང་གི་བླ་ནི་དབུས་ཆོས་དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་དེ་འབྲི་གུང་དྷརྨ་ཕོན་ཌེ་ཤན་ནི་དབུས་སྐྱོང་གཙོས་པའི་མེམ་བར་ལྷན་རྒྱས་དང་མི་མང་ལྷན་རྒྱས། འབྲི་གུང་གི་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་ཐམས་ཅད་དང་། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཡོངས་ཀྱི་འབྲི་གུང་གི་དགོན་ཁག་དང་དགོན་ཁག་ཐམས་ཅད་ལ་ཡང་སྦྱིན་བདག་མཛད་པའི་ས་དགེ་རྙིང་གསུམ་གྱི་སྦྱིན་བདག་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། འོ་ད་དེ་ཅི་ཞུ་ན། ད་དེ་རིང་སྟོན་པ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ང་དང་ནང་པ་མ་ཧ་ཡ་ན་ཧི་ན་ཡ་ན། འོ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁག། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ནང་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པའི་སྐྱབས་མེད་པ་རྣམས་ཀྱི་སྐྱབས། མགོན་མེད་པ་རྣམས་ཀྱི་མགོན། ཐུབ་དབང་ཤཱཀྱའི་རྒྱལ་པོའི་ལུང་རྟོགས་ཀྱི་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་སྤྱི་དང་། བྱེ་བྲག་ཏུ་མགོན་པོ་འབྲི་གུང་པ་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་བཞུགས་མཁན་དེ་བསྟན་པའི་བདག་པོ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། དེ་ཁོང་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་དུ་སྟོན་པ་བཀའ་དྲིན་ཅན་གྱི་དྲུང་དུ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལི་ཙཱ་བ་དྲི་མ་མེད་པ། དེའི་སྟེང་ན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ། འོ་དེ་ལྟ་བུ་ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་ཤིང་རྟ་ནཱ་ལེནྡྲའི་དེ་ལྟ་བུ་པཎྜི་ཏ་ཆེན་པོ། འོ་དེ་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པའི་སྤྲུལ་པ། དེ་བོད་གངས་ཅན་ནི་ལྗོངས་ལ་འབྲི་གུང་གདན་ས་མཐིལ་རྡོ་རྗེ་གདན་གཉིས་པའི་བྱང་ཆུབ་གླིང་དུ། དེ་ནས་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོའི་དེ་ལྟ་བུ་བསྟན་པ་སྐྱོང་བ་མཛད་དེ། འཁོར་ཁྲི་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་མང་པོའི་ཚོགས་པ་བསྐྱངས་ནས་སྟོན་པའི་ལུང་བསྟན་པའི་སྐྱེས་བུ་ཞིག་ཡིན། ང་ནི་མྱ་ངན་འདས་འོག་ཏུ། ལོ་ནི་400་ལོན་པ། དེ་ལྟ་ཕྱོགས་ནས་འབྲི་ཞེས་བྱ་བའི་ས་ཕྱོགས་སུ། ཀླུ་སྒྲུབ་ཞེས་བྱའི་སྤྲུལ་པ་བྱུང་། རཏྣ་ཤྲཱི་ཞེས་བྱ་བ་བསྟན་པའི་བདག་པོ་ཉིད་དུ་གྱུར་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་ནི། དེ་ནས་དེ་ལྟ་བུའི་དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོའི་དེ་ནས་ད་དེའི་དེང་སང་རྒྱལ་བའི་རྒྱལ་ཚབ། ད་ངས་མདོར་བསྡུས་ཤིག་བྱུང་། རྒྱལ་བའི་རྒྱལ་ཚབ་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་དཀོན་མཆོག་བསྟན་འཛིན། ཀུན་བཟང་འཕྲིན་ལས་ལྷུན་གྲུབ། དཔལ་བཟང་པོ་མཆོག་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་རྣམ་སྤྲུལ་ཡིན་ནོག། སྐྱབས་མགོན་ཆུང་ཚང་། འོ་དེ་ལྟ་བུའི་དེ་ནས་དཀོན་མཆོག་བསྟན་འཛིན་མཚན་ལ། དཀོན་མཆོག་བསྟན་འཛིན། ངག་དབང་ཐུབ་བསྟན། ཆོས་ཀྱི་སྣང་བ་མཆོག། ད་དགུང་གྲངས་80ར་ཕེབས་པའི་དེ་ལྟ་བུའི་དེ་ནས་དགའ་སྟོན་འཁྲུངས་སྐར་གྱི་མཛད་སྒོ། དེ་རིང་སྐྱབས་མགོན་གཙོ་ཆེ་བ་ཆུང་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་སྔན་མ་ལ་དྭགས་ཀྱང་ཕེབས་ཏེ་ཡིན། འོ་དེ་ན་ནང་བཞིན་ཤམ་སྟོད་བར་གསུམ་ཚང་མ་གསུང་ཆོས་ཟབ་མོ་སྐྱབས་མགོན་རྣམ་གཉིས་ཀྱང་སྩལ་ཏེ་ཡིན། འོ་དེ་ནས་དེ་ལྟ་བུའི་དེ་ནས་སྐྱབས་མགོན་ཆུང་ཚང་ཡིན་ད་ཟོ་ཆོས་ཀྱི་སྣང་བ་ཞུ་ཡོད་ནོག། ད་དག་ས་ངོ་ཐོག་མཚན་རྒྱས་པར་བརྗོད་ན། སྐྱབས་མགོན་ཆུང་ཚང་དཀོན་མཆོག་བསྟན་འཛིན་ངག་དབང་ཐུབ་བསྟན། ཆོས་ཀྱི་སྣང་བ། འོ་དེ་ཞུ་ཡོད་ནོག། འོ་དེ་གསུངས་པ་དེ་ནས་སྐྱབས་མགོན་ཆུང་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་ད་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་པོ་དེ་རིང་དྷརྨ་ཕོན་ཌེ་ཤན་ཕིའང་ངེ་དེ་ནས་དགེ་བཅུ་ཚང་བའི་ཡུལ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དེ་རུ། དེ་ནས་སྟོན་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། ཆོས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་དུས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། འོ་དེ་ལྟ་བུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ལྔ་ལྡན་གྱི་སྒོ་ནས་དེ་རིང་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་ནི་དགའ་སྟོན་མཛད་ད་ནོག། དེ་ནས་ད་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ། འོ་དེ་ནས་ཆུང་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག། དེ་ནས་རྒྱ་གར་གྱི་ལོ་བོད་ལྷ་སའི་ལྷོ་ཁ་ཕྱོགས། སྡེ་པ་ལྷ་རྒྱ་རི་ཟེར་མཁན་བོ་ཆོས་རྒྱལ་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་དང་མངའ་བདག་ཁྲི་རལ་སོགས་ཀྱི་གདུང་རྒྱུད་ལ་ཡོང་མཁན་ནི་དེ་ནས་ཕོ་བྲང་ལྷ་རྒྱ་རི་ཟེར་མཁན་བོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེའི་གཟིམ་ཁང་བོ་ཡིན་ནོག། འོ་དེ་དེ་ནས་དེ་རུ་དེ་ནས་ཡབ་ཁྲི་ཆེན་སྐལ་བཟང་སྙན་གྲགས་ཞུ་མཁན་དང་ཡུམ་གོང་དཀར་འོད་སྦུག་གི་སྲས་མོ་ རིག་འཛིན་ཆོས་སྒྲོན་ཞུ་མཁན་ལ་དེ་ནས་སྤྱི་ལོ་ཉིས་སྟོང་ཉིས་བརྒྱ་ལྔ་བཅུ་བཅུ་མེད་དྲུག་འོ་དེ་ཆུ་སྐྱེས་ལོ་དེ་ནས་སྐུ་འཁྲུངས་པ་མཛད་མཁན་ནོག། འོ་དེ་སོང་པ་ད་ཡི་གདན་རབས་དེ་རིང་ཡིན་ན་མགྲོན་ཤོག་གི་ནང་ན་ 36 པ་འདུག། ངོ་ཐོག་ད་བོད་ལ་མཁས་པ་ཆེན་པོ་ར་སེ་ཟླ་བའི་ཁོང་ངི་དེ་ནང་ང་དེ་ནས་ཁོང་གདན་རབས་ 39 པ་ཆ་རུག། འོ་དེ་ནས་ད་ 36 ག་ན་ས་མི་འདུག། ཅི་ཟེར་ན་སྐྱབས་མགོན་ཁྲི་ཚབ་རིན་པོ་ཆེ་དང་དེ་ཚང་མ་གདན་རབས་བརྩིས་ཁྱོངས་པ་ 39 པའི་ཀ་སླེབས་འདུག། 36 པ་དེ་ནོར་ཏེ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་གྱི་རག། ཞུ་དག་མ་ཆ། འོ་དེ་སོང་པ་ 39 པ་དེ། འོ་ན་ད་དེའི་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་སྐུ་མདུན་ནི་ད་དེང་སང་བོད་གངས་ཅན་ནི་ལྗོངས་དེ་ནས་དབུས་གཙང་རུ་བཞི་འོ་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ དེ་ནས་མདོ་སྨད་ཁམས་ལྷོ་ཕྱོགས་དང་ཟི་ལིང་དང་འོ་དེ་ནང་ཐམས་ཅད་ལ་དེ་ནས་འབྲི་གུང་གི་བསྟན་པ་རྒྱ་ཆེར་ལ་དེ་ནས་ལུང་རྟོགས་ཀྱི་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་འབྲི་གུང་གི་བསྟན་པ་དང་སྟོན་པ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ལུང་རྟོགས་ཀྱི་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་རྒྱ་ཆེར་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཡོན་ཏན་འཕྲིན་ལས་ཀྱི་མཛད་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བསྟན་ཏེ་ནོག། ཡིན་ན་སྐྱབས་མགོན་ཆུང་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་སངས་རྒྱས་གཉིས་པ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེའི་སྤྲུལ་པ་དང་། འོ་དེ་ནང་བཞིན་ནི་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་འཕགས་མཆོག་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་སྤྲུལ་པ། སྐྱབས་མགོན་ཉི་ཟླ་ཟུང་འབྲེལ་དེ་དེའི་སྤྲུལ་སྐུ་ཡིན་ནོག། འོ་དེ་གཉིས་ཀའི་ད་འདི་རིང་མཛད་སྒོ་ཚོགས་ཏེ་ཡིན་ནོག། ད་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་འདིར་རྒྱ་ གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་ན་ཕེབས་པ་ནས་ཕར་ལ་དེ་ནས་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་དེ་ནས་ཌེ་ར་ལྡུན་གདན་ས་བྱང་ཆུབ་གླིང་དང་དེ་ནས་ང་ཞའི་ལ་དྭགས་ཀྱི་སྒང་ཡུལ་ཤང་གསུམ་གྱི་གདན་སས་གཙོས་པའི་མ་དགོན་དང་དགོན་ལག་མཆོད་ཡོན་སྦྱིན་བདག་ཚང་མ། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ཕྱི་རྒྱལ་ཨ་མི་རི་ཀ། ཡུ་རོབ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ། སིང་ག་པུར། མ་ལེ་ཤི་ཡ། འོ་དེ་ལྟ་བུ་ཅི་ལི། འོ་ཀ་རུང་ས་དེ་ནི་འབྲི་གུང་གི་བསྟན་པ་རྒྱས་ཤེས་ལ་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་རིན་པོ་ཆེའི་མཛད་འཕྲིན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡོད་དེ་ནོག། སྐྱབས་མགོན་ཆུང་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་བོད་གཙང་དང་དབུས་དང་ཁམས་དང་གང་ས་ཅི་ཐོག་ག་དེ་ནས་དག་ས་རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་ཆོས་ཀྱི་ སྤྱི་ཁྱབ་ཆེན་པོ། དེ་ནས་གོ་གནས་ཆེན་པོའི་ཐོག་ག་བཞུགས་ཏེ་ཆོས་ཀྱི་དབུ་སྐྱོང་ཆེ་བ་ཡིན་ནོག། དབུ་སྐྱོང་ཆུང་བ་བོ་ད་དང་ཁ་སང་ཀྱག་དེ་སྐྱབས་མགོན་སྟག་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་ནོག། ང་དེ་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཁོང་ངི་ཡོག་མ་བོ་ནོག། དེ་ཆེན་མོ་བོ་ཆུང་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་སོང་པ་ཁོང་རྣམ་གཉིས་ཀྱིས་དེང་སང་ བོད་གངས་ཅན་ནི་ལྗོངས་ལ་དེ་ནས་བསྟན་པའི་དེ་ཆོས་ཅན་ལ་དེ་ནས་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་འོ་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ས་དགེ་རྙིང་གསུམ་གྱི་བཀའ་འབུམ་འོ་དེ་ཚང་མ་པར་སྐྲུན་ཞུས་ཏེ་ཅི་ཚང་མ་ཉམས་ཆག་མེད་པ་ཕྱོགས་ཞེན་མེད་པ་དེ་ལྟ་བུ་མཛད་ཅེས་པོ་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཡོག་ག་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ད་ མཛད་རིམ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ངས་དེ་ནས་ཞུས་ཏེ་ཡིན། དེ་ཡང་མང་པོ་ཞིག་རེ་འདུན་ནང་ང་དེ་ཆེད་འགྲོ་དེ་ནས་ཚང་མ་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་ལ་བརྩི་བ་མཛད་ཅེས་པོ་དེ་ནས་དེ་རིང་དགོན་ཁག་གསུམ་དང་མཆོད་ཡོན་སྦྱིན་བདག་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར། ལ་དྭགས་ཆོས་རྗེ་ རྟོགས་ལྡན་ངས་དེ་ནས་ད་རྒད་པོ་ང་ཡི་གསོལ་བ་སྙིང་ནས་བཏབ་སྟེ། ལོ་བརྒྱ་འཚོ་ཞིང་སྟོན་བརྒྱ་མཐོང་བ་དང་། ཚེ་རིང་ནད་མེད་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས། ཐེག་པ་མཆོག་ལ། བཀྲ་ཤིས་དེས་ཀྱང་དེང་འདིར་བདེ་ལེགས་ཤོག། འཇིག་རྟེན་བདེ་ཞིང་ལོ་ལེགས་དང་། འབྲུ་རྣམས་འཕེལ་ཞིང་བདེ་ལེགས་ཐམས་ཅད་འགྲུབ། ཡིད་ལ་འདོད་པ་ཀུན་འགྲུབ་ཤོག། ཤེས་བྱ་ཀུན་གཟིགས་ཀུན་མཁྱེན་ཆོས་ཀྱི་རྗེ། རྟེན་འབྲེལ་གནས་ལ་དབང་བསྒྱུར་འབྲི་གུང་པ། རིན་ཆེན་བཤད་སྒྲུབ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་པའི་